kan trok ke papatur. Submit ni abang. Tum kata rat asai keklem, ilitum abang ke politician pulo, ilitum ke responsible lo. Ta nanglitum ta doctor mate lo, abang ke kadokave along ke anak tadi, konane along ke ilitum seva sabda. So abang dak klem pon longlo pulo tangte, ilitum pini mata ili kachingsamdo, lapen pini dolo hem tangte anak kata ilitum hirjume lo, lahai kado. Ilitum dak free medical check up lapen ke medicine distribution camp. Laso thak Paklongkam Team hoi ahin pen ilitum chingvaisi Karbi Anglong Autonomous Council EM Dunsing Teron akhai aphan chingvai damlo. Laso kachingvai ateng pen alangli sitame alangli payment pen, let kachir rong angki alangli payment pen panong si laso ahavar arat atum penang anak keduk akesung do je keso kachelang longle pen iti sitame akhai dupiklo, lapen pekjam pekjam akeso abur sitame kakan tu. Laso akeso amokhai kachelang ke komatne ke hospital damdepo, komatne ke mon ke keso chelang dam rong, ba komatne ke arnam arlom rong, lapuson sitame dupiklo, lapuson pen ajok penang an ke kithi kejang akhai sitame kepatpik dolo. Lason asai vai ke dengvek nangji pu alangliphan kachoningri ateng si pini ilitum dak kejong niphai kep arni, so dak phai kep pen non ko-an sitame keso chelang ponbomlang, lapen bang 200 suse arat atum penang an dak keso chelang nangji pu vai sitame akejoi longpon. Labang ke ni semet ke toro parpiklo Karbi Anglong Autonomous Council EM Dunsing Teron akhai ni Paklongkam ahavar arat aphan pusona kematha dun pen alangli dak kai chongdak chotilo atum kami dak pekjam pekjam akeso amokhai lang. Dak doctor bang 10 bak kelang do, pekjam pekjam, ini keso kelang, dan diri ke sensorep surut, keso chenglok lapen pekjam pekjam akeso sitame kelang. Sub center do. Pen kini longpon ma dawai sawai. Sub center do ladak dawai sawai pen ne puke longponbom. Kami la non ason alat kumalong ke kinama dawai amokhai ke avi belum mati. Dak abang ke Karbi Anglong Autonomous Council EM Dunsing Teron akhai sitame alangli mene dundun tangka pen sitame patam si dawai kenam pon sitame dun. Dak dawai si rat aphan sitame longponlo lapen penang an ke Diphu Medical College Hospital la adim atum sitame akejoi pen rat aphan kepi nangji adawai amokhai sitame van lapen plus ladak along ako la Sa puthak kami ladak awareness kejang lo, de lakh po tangka keduk kelak arat atum lapuson asai jongsi klempon do pulo tangte, sorkar to si selam do pulote mo. Kevangji apor tan te tan akesung along sitame abar sai keme longji pu, sitame penang awareness kejang lo. Tangte ning arong kevang motor to aphan sitame mesen lapen kelangpon sitame mesen. Prekjam prekjam tame pen atum ta chethan rantilo, oh, nangtum ke nelitum aphan nang ke operation abang lo, ba neli me aphan ke operation abang lo, bisa atum ta dele dak abang ke chihok abang ke. Nelitum Paklongkam arat hoi pen nelitum ning chingduk lo lapen alangliphan churu lo, ansose alangli kai arjon, ansose rat aksai keklem ap kemesenji aphan nelitum Paklongkam arat hoi pen ahirjume pilo, lapen de pini kevang adoctor, specialist adoctor kedo-an aphan sitame Paklongkam arat aphan lo pa-an akachinghon pen alanglitum nangchepaduk apot nelitum thang pidun mo avedet sitame dak nelitum ke-e karche. Pen Doctor Dhawan Sing Timung, neli non klembom lake Assistant Professor, Department of Medicine, Diphu Medical College along. Lake lapu neli longledet lake Doctor Ramchandra Rongphar, alangli ke gynecologist, lake alang pen alang, la Diphu Medical College alongsi klembom. Pini ladak nelitum labangso free medical camp, labangso kidi, Paklongklam, labangso ME School aklam along nelitum pini lake. Ladak nelitum medical college ahin pen det kali, dak nelitum local MAC mate EM alangli, Lunsing Teron akehai, so nelitum cherap chitu, lapen ladak alangli along la cherap lo, Doctor Satin lo, lapen dak arong atum, nana atum chelang pensi nelitum labangso asai dak nelitum deng. Lake nelitum ningkan isi pen medical college ahin pen la nelitum along along medical camp kidi neng labangso corona ateng pen nelitum dak nangdilo. Ladak nelitum dawai lapen doctor ateam, eson toni ladak ke test un mukha, lahai hormu mang, jendera mang nelitum chevanlo, lapen alangli EM sir pen ladak monit kapangrun pen chenglok, publicity kapachethang pen chenglok, lapen nelitum logistics halahai ta alangli nangcherapdun pen pini kechini ko dokdok angdeng lo jeng. Lasi ladak labangso havar along nelitum kevang long lapen ning arong pidan lapen upai nang pini ke pa-an nang muluk nelitum kachetong long. Non an, non ta nelitum amen thap ibong lang, non an nelitum bar nang koro kethom le dan lo. Lapen nelitum ke theklong lapulo, penang an atum an ta nelitum ke bang medicine amukha ta penang an atum ke long er si theklonglo. Si keso aputhak langdamlo pulo tangte man ke la kangsam mate ningkreng a, akeso si ke-onglo, penang an ke la osomar punon aleng ethi punon singdam pen, singdam kapasi pen punon. Ene prekjak koson ke nelitum thekdam longle, lake along kaprek sita lapu longdam long. Lapen aleng ethi na atum aleng esa atum nelitum thekdam longlo pulo tangte pressure abang mate pressure akeso pen kelong abang bote. Lahenlo nelitum penang ke thekdam long ke lapen sorep surup lake chuklem chodam atum si ke-ong nang apot sorep surup abang ke lamang ke nelitum thekdam long. Lapen lalo nelitum laso program kecheng kapangcheng ahut EM sir pen alam ke din jai pen la nelitum ahin pen la nelitum ako kapachini thu lahenlo pura ra phanta je Ayushman Bharat mate la Ayushman Card labangso asubidha mate labangso a card pen ali kelong labangso aputhak kami nelitum la rara aphan kapachini aphan pen pensi labangso asai kedeng. Ayushman Card pulo tangte labangso kopi pi si nelitum medical college along punon, along college along, hospital along punon, kopi pi pensi ladak ali long. Komatne card kasemar me dolang pulo tangte ration card do tin pulo tangte la card kachesemar nangji adim ta nelitum aphan pachinilo lapen labangso a card kachesemar le aphan ke kelang. Kevang. Ke labangso asai ke non nihang Karbi Anglong ke nelitum pini ladak si pathiklo. Non nelitum ako West Karbi Anglong ta nelitum pathik jitu. Adim arni abang ke nelitum non mate pathik thelang. Sita ningkan kimi kecheng ahut nelitum hala dak ta lason asai dek nang. Oh. Nelitum ahin pen la Mahamaya constituency ahin pen bang non next ke ladak la Jungthung ta TBC aphan nelitum chisik ma chisik chisik ko nelitum lo. Lalo. Ako neli ahin pen isi ako kuchun neli lalo je ilitum la Ayushman Bharat ko aputhak abang ke la state pen sitame ba la government pen sitame isi akejoi kerap do. Lahai pen langdam-etlo pulote la performance ko aputhak, la ali kelong ko pen aputhak le chethan damlo pu tangte bang nai ne district atum angsa bisi ke-ong ili Karbi Anglong si performance kom nai pu. Kom nai mane laso ali kelong nai apot pulote Ayushman Bharat card kedo vek nai. Non neli abang ke obs and gynae department pulo, la oso chepathe laso department pulo, nelitum ke la emergency a patient pu sitame keso atum anta vangpo, sita neli theklong bomlo je bang nai ne Lumding punon, Hojai punon, Longka punon, hu nai ne pengevang abang ke private card chido reppo, nelitum operation nang pu sitame la abang ke laso free nangponlo keti. Sitame ilitum ladak neli ke la imethang non la Mahamaya pu sitame semana pesa ni theklong iklo je. A card ke dolo ration card. Sitame hula Ayushman Bharat laso counter do. Dak damlote, laki damlote hula so